Hello guys, aji to Sibsagar laga second hand bike aro second hand car showroom te sabo. Takhan laga office etu ase. Ekdom high definition te bonai kena ase, ekdom sundur. To main malik tu etu ase. Oi, Nagaland pra ahise dei. Welcome. Keneka dukan laga introduction olop dibo? Dibole ase, dibole. To, Nagaland pra apni ahise na? Hoi, hoi, hoi. Hoi, thik ase, ami dekhabo apnak gari. Hoi, hoi, hoi. Aru amar yate jibila gari ase, apni jeneka jeneka dam ase, dam pra ami keneka rahai dibole ase, hoi, etu bi apnak, hoi, thik ase. Apnak yate ekta ekta gari ami dekhai dibo. Thik ase, shuru koribo dei. Thik ase. Kokai, etu bike laga dam to kiman? Etu 170 rakhise ami. 1,70,000. Hoi, etu 24 laga model ase, only for 4000 running. Hoi, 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 hoi. Etu Hunter bike ase, hoi, complete showroom ase, hoi, apuni pabo kagoj to. Acha, acha. Etu aru bi etu ase to? Activa. Ha, ha. 2000 15 laga model ase to. Hoi, hoi. 35,000 rate ase to. Hoi, hoi, hoi. Aru document to complete clear pabo. Hoi, hoi. Transfer kuri kena dibo na? Transfer karne all documents free. Hoi, hoi. Etu bi ase Xoom, hoi, 2023. Hoi, hoi. Xoom ase to, etu 65 dam ase. Hoi, hoi. 65,000. Only for 2000 running ase. Hoi. Thik ase. Etu KTM na? Hoi. Etu sabo, etu bi running ase 20,000. Hoi, hoi. 20,000 running ase to. Etu dam ase 170. Hoi, hoi, hoi. Ha. One lakh 70,000. One lakh 70,000. Etu bi same ase. Etu bi same dam ase. Hoi, hoi. Etu bi KTM. Hoi, KTM ase. Model laga nam olop kobo? Model laga etu 2021. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Etu 2019 Bullet ase, classic. Hoi, hoi, hoi. 2019. Hoi, hoi, hoi. One lakh 30,000, 24,000 running. Classic. Classic. Hoi, hoi, hoi. Thik ase. Aru etu bi KTM ase. Hoi, hoi. Etu to 2021 model ase to. Hoi, hoi, hoi. Etu bi 170 dam ase. Hoi, hoi. 20,000 e running ase. Oh, 20,000 running. Only 20,000. Acha, acha. Etu Hunter. Etu bi Hunter ase. Hoi. 2024 model. Hoi. 6000 running. Dam bi ase 165. 165. Hoi. All documents free. Hoi, hoi, hoi. Etu to next to new ase to, pisi chikchikia hoi ase. Hoi. Etu Scorpio S8 ase, 2015 model. Etu bi 98,000 running choli ase to. Hoi, hoi. Etu dam ase bi 750. Hoi, hoi, hoi. Etu Maruti, 7 lakhs 50,000. 7 lakhs 50,000 only. Oh, okay, okay. S8 ase etu. Oh, S8 model na? Ekdom tyre sob brand new ase, insurance, pollution, transfer sob free. Thik ase. Etu kiman hobo kokai, van tu? 2000 17 Omni van ase, 250 dam ase. 2 lakhs 50,000. 2 lakhs 50,000. Kagoj potro apna khan transfer kuri kena dibo na? Sob kuri kena dibo. Acha, acha, hobo. Etu Bolero SLX Power Plus. Hoi, hoi. 2017 laga model ase tu. Hoi, hoi, hoi. Dam ase 550. 5 lakh 50,000. Kagoj potro apna khan transfer kuri kena dibo? Sob kuri kena dibo. Ek bosor warranty period thakibo. Acha, acha, hobo, hobo. Acha. Hoise? Etu Alto LXI, Alto 800 LXI 2016 model. Hoi, hoi. 250 dam ase. 2 lakhs 50,000. 2 lakhs 50,000. All documents clear pabo. Acha, acha. With transfer. Okay, okay. Kokai etu kiman? Aru 2020 laga Alto, Alto 800 LXI. Hoi, hoi, hoi. With 2020 model, all documents clear ase. Hoi, hoi. With transfer, hoi, hoi, rate ase 330. 3 lakhs 30,000. With transfer. Kuntu wala sal te loise? 20 laga model ase. 2000 20 model na? Hoi. Acha, acha. Hoise? Kokai etu wala kiman? Etu new model K10 ase. Hoi, hoi, hoi. K10 LXI. Hoi, hoi, hoi. 23 model. Hoi, hoi. 20,000 running only. 2023 model. Hoi, only 20,000 running. Hoi, hoi, hoi. Etu 4 lakhs 50,000 dam ase. Hoi, hoi, hoi. With transfer? With transfer. Etu i20. Y20? i20. i20. i20 Asta model ase etu. Hoi, hoi. Etu 2019 model ase. Hoi, hoi, hoi. Etu 480 rate rakha hoise. Hoi, hoi. 4 lakhs 80,000. 4 lakhs 80,000. With aru documents. Okay, aru etu Eeco, Eeco khan? Eeco 2018 model ase. Hoi, hoi. 4 lakhs 20,000. 4 lakhs 20,000. Hoi, all documents free. Hoi, hoi, hoi. Aru moi laga channel sai kene ahise koile kiba ekta kom koribo? Ekdom koribole ase. 10,000 nisina apuni laga channel sai kene ahile Hoi, hoi. 10,000 cashback return koribole ase. Ami dam kowa pichete dibo. Thik ase? Acha, acha. Eitu Venue ase. Hoi, hoi. 20 model. Hoi, hoi. Top model tu ase. Hoi, hoi, hoi. 64,000 running ase. Hoi, hoi. Gari original paint te ase. Hoi, hoi. Eitu dam tu 750 rakha ase. 7 lakhs 50,000. Sivasagar district laga number na? Hoi. Hoi, hoi. Bhal ase. Eitu Ertiga ase, 2015 laga model. Hoi, hoi. Maruti Suzuki company no? Hoi, hoi. Eitu only for 420 dam loga ase. 4 lakhs? 20,000 only. 4 lakhs 20,000. Hoi, Ertiga hoi eitu. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Aru VXI model. Hoi, hoi. Aru eitu Bolero khan? Bolero 2017, 16 model hoi, 16. Hoi, hoi. 2016 model. LLX hoi eitu. LXI. LLX. LL. LLX. O, LLXI. LLX. Okay, okay. Bujise? Hoi, hoi. Eitu 4 lakhs 50,000 dam. 4 lakhs 50,000. Hoi. Bohut, bohut bike ase. Taikhan laga bike tu bisi ase stock te bi, eitu khan bi ulabo. Taikhan time staff tu kom thakise, eitu pora tu taikhan eitu tu ulabo para nai. Sabo, bike tu bisi ase, scooty bi bisi ase, Royal Enfield bi ase, aru Jupiter scooty ase, aru eitu pichete eitu ase, aru eitu pichete eitu ase. Stock te bisi ase. Khali bostu apuni khan bi lobole mon hoile tu yate ahibi. Eitu karone sob ulai kene bahar te thakibo. Apuni khan lobole mon hoile tu eitu dukan laga number tu moi screen te dibo, eitu ke contact kori kene nije nije jai kene log kori lobi. Sivasagar te ase eitu. Second hand car and bike showroom ase. Eitu kenekua hobo kokai? Eitu Santro ase, only for 90. 90,000. Only for 90,000, 2009 model ase. Hoi, hoi, with transfer na? With transfer. Thik ase, thik ase. Eitu sabi. Aru eitu Alto? Alto eitu 800 ase. Hoi, hoi. 2 thousand 17 laga 24,000 running ase. Hoi, hoi. 2017 model, 24 thousand running. Hoi, 24,000 kilometer running. Running hoi. Aru dam ase dam 280 ase. 2 lakh 80,000. Hoi, eitu ekdom pura original paint te ase gari, kunu ekdom ekta scratch bi nai. Hoi, hoi. Standard colour te ase. Apuni khan fatafat ahi kene eitu book kori lobi. Kokai, eitu Omni tu kenekua? Eitu Omni 2015 laga ase. Hoi, hoi. Ekdom showroom condition gari tu bi ase. Hoi, hoi. Dam ekdom kom bi logua ase, 160 only. 1 lakh 60,000. Only for 160. 2015 model. Hoi. Acha, acha. Next. Next ase 2015 Omni. Hoi. Eitu olop dam bisi ase. Hoi, hoi. Gari tu bi chola tu bi kom ase karone eitu 220 logai kene rakhise. 2 lakh 20,000. 2 lakh 20,000 only. Acha, acha, with acha. transfer. Acha, acha, all acha. documents free. Acha, acha, acha. Aru eitu pichete? Eitu bi ase. Eitu bi ase, 230 te ase. Hoi, hoi. 2 lakh 30,000. Hoi, 2 lakh 30,000, Omni 2017 model. Hoi, hoi, hoi. Thik ase? Acha, acha. Eitu tu asol te reject gari ase. Hoi, hoi. Bhal ke gat sosta pora lagile bi pabo, diesel ase. Hoi, hoi. Diesel version ase, Swift, hoi. For 80,000. 80,000. Only 80,000. Okay. Eitu Duster ase. Hoi, hoi. RXZ top model. Hoi, hoi, hoi. Ha, eitu 4 lakh dam logai kene rakhise. Acha, acha, acha. Only for 4 lakh. Acha, acha, acha. Thik ase? Acha, acha. Eitu Duster hoi. Acha, acha. Eitu ase Alto 800. Hoi, hoi. LXI. Hoi, hoi. 2018 model. Hoi, hoi. Eitu 280 dam logai kene. 2 lakh 80,000. 80,000. AC running ase na keneka? Sob AC, kagoj, tyre sob notun pabo. Acha, acha, thik ase. Finance laga kotha tu. Finance laga kotha tu keneka kokai? Finance laga tu Nagaland te amar yate pora refinance tu nohoi. Hoi, hoi. Assam pora sob jagate amar refinance tu available ase. Hoi, hoi, hoi. Ekdom kom down payment te ami gari ulai kene dibo. Hoi, hoi. Aru finance, 10-12 ta ami finance amar logote tie up kori rakhise. Hoi, hoi. Bohut easy finance kori kene dibo ase. Acha, acha. Thik ase. Hoi, hoi, hoi. Thik ase.